संगवारी मन, एक तो हमर जो छत्तीसगढ़ हे, छत्तीसगढ़ के पहिली बोली, भाखा, पहिनाव दूसर रिहिसे। तो एसबी वाला भैया बोलथे कि कुछ हमर छत्तीसगढ़ के जो पुराना आज जे चीज है नंदा गे हे, जैसे कि बेलन है, दौरी है, सही बात। और कंडील, दिया है, जी, जी। तो ये टाइप में एक ठो गाना तहन लिख के तैयार कर, ऐसे करके। जी। तो गाना मैं लिखे हंव, गा के आ गे हंव अभी। गाना के बोल हे, ये नंदावत हे गा, नंदावत हे, वो नंदावत हे। ये नंदावत हे गा, ये नंदावत हे, वो नंदावत हे जी। लाल सादा बइला गाड़ा फांदावय नंदावत हे। कुआं पानी भरे धर के जाय हौंला हा नंदावत हे। और जैसे हमर छत्तीसगढ़ के रिहिसे, अइठे बांधे मुड़ी मा पागा, अइठे बांधे मुड़ी मा पागा, कुरथा पहिरे धोती सादा, यही माटी मा खेले महूं दुलरुआ। मोरो छत्तीसगढ़ी बोली भाखा, दुधरू बोली मिठास भरे हे, नहीं तो करौं मैं बड़ई जादा, नंदावत हे। बात बिगाड़े हलो हलो, नइ दिखाय रानी बइला गाड़ी घलो, ढेंकी के कूटे अउ जाता के पीसे, चीला रोटी नइ मिलाय घलो। ऐसे है, मतलब, जितना भी कंडील, दिया, कोपर अउ इमाऊ बनाए हंव। जतका पुरखौती के सुरता है, ततका के सुरता ले मा समाए गे हे। आए असाढ़े बरसे बादर, खेती कमावय पेराए जांगर, अब चले बोह के नांगर जुंवाड़ी। ऐसे, मतलब, हर चीज ल लेके बनाए हंव। जी, जी। तो बढ़िया सुघर सुघर आप मन के गीत हे भैया जी, जेला आप मन बिल्कुल देखिहौ और सुनहू, और आने वाले समय में गीत आत हे। तो अब आप मन से विदा लेथन संगवारी हो। जय जोहार। जय जोहार।